Ngaˬ teˇ geh bon lawˬ leh awˬ yanˇ naꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a piˇ a shaꞈ. Ngaˬ hui haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui 11 ha pa, 12 ha pa awˬ yanˇ chi ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui ve baˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'e ca hpehꞈ la leh paw la ve awˬ yanˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ ha pa gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh 12 ha pa htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ puiˉ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ puiˉ chaw kaˬ lo g'a gaˬ la ve kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ. Liꞈ awˉ lawˉ htaˇ k'o ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te la lawˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo kaꞈ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ lo kaꞈ Christmas shawˍ ve liꞈ law chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw teˇ hk'aˆ lo a shiˍ shiˍ peuˬ aˉ k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ lo liꞈ ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo k'oꞈ e leh g'a k'awꞈ pa veuˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ yaꞈ puiˉ chaw kaˬ lo gaˬ la dawˇ htaˇ, viˉ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ liꞈ na nyi laˇ gaˇ ve teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. A ma le k'o, Merry Christmas k'oˆ ve kaˇ jaw laˇ teˇ g'aˇ le le? Kaˇ jaw laˇ? Merry Christmas kaˇ jaw chaw laꞈ sheh chehˇ nyi sheˍ. Merry Christmas. Merry Christmas kaˇ jaw chehˇ a. Teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a leh, teˇ yehˬ teˇ yehˬ liꞈ hkawˇ k'a toˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. K'o Merry Christmas k'oˆ ve chi ngaˬ hui k'oˆ laˬ ve maw jaˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Merry Christmas k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ a suhˍ laˇ? Maˇ shiˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ, Merry Christmas k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ le. Oˇ, Merry Christmas k'oˆ leh tzuhˬ dawˬ boˆ leh Merry Christmas te toˆ chehˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Gaˬ laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ paw la peuˬ mehˍ k'oˆ leh, le hkui hteˇ paiˍ toˆ ve teˇ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve le tzuhˬ boˆ a leh. K'o Merry Christmas k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ shiˍ lawˇ kiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Merry Christmas tehꞈ yawˇ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hui k'oˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui Merry Christmas k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ maˇ suhˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Merry Christmas k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, M-E-R-R-Y, Merry k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ ha lehˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Aˬ ma k'oˆ ve le, Merry k'oˆ ve chi awˬ ha lehˬ ve k'oˆ nyi sheˍ. Ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o hk'e, Christmas k'oˆ ve chi awˬ nyi mehˆ pawˆ daꞈ ve yoˬ. C-H-R-I-S-T, Christ, teˇ mehˆ. Peuˬ k'o, M-A-S, mass, Christmas k'oˆ ve chi awˬ nyi mehˆ pawˆ daꞈ ve yoˬ. C-H-R-I-S-T, Christ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. M-A-S, mass k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, chaw yaˇ chaw awˬ moˍ lo venˇbaˆ yaˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Christmas, Merry Christmas k'oˆ ve sehˆ mehˆ chi hk'a peu-eˬ pawˆ a laˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha leh miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ leh mawˬ daꞈ ve ha lehˬ ha k'a ve pawehˇ tehꞈ k'oˆ leh, tcuhˉ kuiˬ g'a ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha leh mawˬ daꞈ ve pawehˇ tehꞈ k'oˆ leh, Christmas k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ chi hk'e te leh g'a ve yoˬ. Chi pa taw Christmas k'oˆ ve awˬ lawn chi ve lehˬ, ngaˬ hui a hk'e le maˇ heˆ, awˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ lehˬ ca htaiˍ hk'awꞈ la ve, miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ mawˬ daꞈ ve pawehˇ tehꞈ k'oˆ leh, Christmas k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ chi hk'e te leh g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, Christmas, Christmas ceh ngaˬ hui k'oˆ ve maˇ heˆ leh, Christmas ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, Christmas ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Christmas ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Christmas ve awˬ bon k'oˆ ve lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi awˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha loˍ ve yoˬ. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ na g'a ve law k'o, ngaˬ hui aˬ ma awˬ moˍ hk'aw nawˬ chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ, neˆ chi hk'aw chehˇ a htawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le, Hindu hk'aw, Methodist le, Foursquare le, ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ moˍ k'o Foursquare awˬ moˍ le, aˬ ma awˬ moˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ na g'a k'o, ngaˬ hui lehˬ oˇ lawˇ kiˬ yaˇ hk'a shuˍ ve yoˬ. Meh tuˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hk'a shuˍ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ na g'a ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, G'uiˬsha ve caˇ laˇ liꞈ dawˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve caˇ laˇ liꞈ dawˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui ve awˬ meh hk'aˬ hk'e le te k'o, G'uiˬsha ve caˇ laˇ liꞈ dawˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ le laˬ leh, chaw kaˬ teˇ hk'aˆ lo ca k'oˆ maˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve, yaꞈ nyi pa tcuh teˇ hk'e hpehꞈ sheˍ. Taˇ te a htaˇ, oˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca te tawˆ ve a laˬ hk'e, 14 hk'aˆ 15 hk'aˆ hk'e gaˬ peuˬ nehˬ nehˬ a na sha peuˬ leh, 14 hk'aˆ 15 hk'aˆ hk'e gaˬ peuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo ca na nyi ve teˇ htaˇ, nawˬ hui suh k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ heˆ laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ teˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chi a ma k'oˆ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ tuˬ k'o gaˬ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve lehˬ maꞈ cawˬ ve awˬ gaˬ ve teˇ yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi chi hk'e k'oˆ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, maˇ suh sheˍ ve awˬ hk'aw te shiˍ a le, saˍ laˍ suh htaˇ shiˍ ve ceˇ. Htaiˍ hk'awꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ maˇ gaˬ k'oˆ ve chi, teˇ hpaˍ hpaˍ chi a ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e teˇ kaˬ te maˇ ca gaˬ ceˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve te shehˉ leh awˬ meuˍ leh awˬ hinˉ g'a ceh gaˬ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e teˇ kaˬ te G'uiˬsha maˇ leuˆ a laˇ k'o maˇ gaˬ ceˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e, daꞈ ve aꞈ te k'o gaˬ ve yoˬ nehˬ, daꞈ ve aꞈ maˇ te k'o hk'aˬ hk'e te gaˬ ceˇ. Oˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mehˍ oˇ ve Hkriꞈ yaˇ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ tuˬ le kaꞈ tuˬ lehˬ maꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ mehˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ na g'a laˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve a ma le k'oˆ k'o, ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ leh kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le Awˬ pa G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma le? G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ chi a ma le k'oˆ k'o, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, chi lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve. Chi pa taw, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ chi htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ leh k'ai peuˬ suh peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui le htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ leh peuˬ le. Chi pa taw leh, oˇ hk'e htaˇ ngaˬ a shaꞈ teˇ tcuh leh, a ma pa taw ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ a shaꞈ teˇ tcuh leh, ngaˬ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ leh liꞈ hpu henˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon a ma pa taw ngaˬ leuˆ yuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, teˇ nyi htaˇ ngaˬ zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Zuhꞈ chehˇ teˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ngaˬ geh lo laˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ liꞈ henˇ chehˇ sheˍ le. Laˬ leh yawˇ chi a ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, Yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ chi ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Shiˍ k'ai leh a ma te le k'oˆ k'o, chi ve moˬ naˆ hoꞈ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaꞈ k'aw chi ve nyiˇ caˆ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw ceh lo ngaˬ htaꞈ huˉ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ chi laꞈ sheh juˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn pui chi yawˇ chi laꞈ mehˍ paˉ laꞈ sheh htaꞈ hk'e te chiˇ a laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi, chiˇ a laˇ ve teˇ htaˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ k'aw oˇ ve awˬ leh meuˇ a ma mawˬ le tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ htaꞈ na laˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi peuˬ ve teˇ htaˇ aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ toꞈ chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve, Yoˬ ceˇ, yaˇ paˍ nawˬ mawˬ ve chi lehˬ cawˇ ve yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ yaꞈ k'aw k'oˆ ve lehˬ chi ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ na g'a ve chaw, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a shiˍ ve chaw, Awˬ pa G'uiˬsha ve caˇ laˇ liꞈ dawˇ hk'aw lo awˬ meh maˇ paˇ shiˍ ve chaw hk'a peu-eˬ chi, moˬ naˆ hoꞈ yaꞈ k'aw chi htaꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ leh yawˇ laꞈ sha paˉ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ ve yoˬ. K'awꞈ chiˇ ve teˇ htaˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. K'awꞈ tawˆ la ve chi a ma mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ k'aw oˇ ve awˬ leh meuˇ lo a ma mawˬ le tehꞈ k'oˆ leh na laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˬ, yaˇ paˍ nawˬ mawˬ ve chi cawˇ ve chi lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaꞈ k'aw k'oˆ ve lehˬ chi ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ te leh uˉ peunˍ taˍ ve hpu shi shehˉ pu shehˉ hk'a biˇ te taˍ ve daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Hk'e k'o ngaˬ k'ai tcuh laˇ yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ k'ai gaˇ jaˇ le. Awˬ hk'e k'oˆ piˇ ve, yawˇ k'oˆ leh, aˬ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, nawˬ k'ai maˇ hpehꞈ sheˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ g'a k'oꞈ e sheˍ, g'a k'oꞈ e leh nawˬ g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ shu htaꞈ g'a hto piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Ngaˬ chi awˬ paw la htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ, awˬ pa awˬ e Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ Sunday school henˇ ve Saˍkehˇ awˬ lawn, Moˉseˍ awˬ lawn, aˬ ma awˬ lawn hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ peuˬ ve yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ Sunday school hk'aw saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ na g'a htaˇ gaˬ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ htaꞈ k'oꞈ e loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ chaw nawˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi taˍ leh ngaˬ teˇ pawˆ tiˉ liꞈ hpu henˇ lo liꞈ hpu henˇ k'ai leh, chi teˇ hkui liꞈ hpu henˇ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ hkeh le le lo k'ai leh maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi hpaˍ, moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai gaˇ laˇ, moˬ naˆ hoꞈ k'ai gaˇ laˇ? G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai gaˇ chaw laꞈ sheh chiˇ a nyi. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ moˬ naˆ hoꞈ maˇ k'ai gaˇ le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai gaˇ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ g'a k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ puiˉ chi ngaˬ maˍ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na ve yoˬ law k'o, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ suh kaꞈ suh, hk'aˬ hk'e te suh kaꞈ suh, aˬ ma te suh kaꞈ suh, ngaˬ suh ve teˇ htaˇ ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, hpu yehˬ shi yehˬ shehˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, teˇ geh le shaˍ tiꞈ te leh na laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw chehˇ kuiˬ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw chehˇ kuiˬ ce. Hk'aˬ hk'e le ve chaw chehˇ le, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw chehˇ kuiˬ. Moˬ naˆ hoꞈ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw chehˇ kuiˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, venˇbaˆ cawˬ ve chaw chehˇ kuiˬ ce. Hk'aˬ hk'e le chaw chehˇ kuiˬ le, venˇbaˆ cawˬ ve chaw chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 23, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh kuiˬ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw cawˬ a laˇ? Laꞈ sheh caˇ nyi sheˍ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, nawˬ lehˬ chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh, nawˬ to nawˬ heˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ le le lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ chi shu ve awˬ hpawˇ htaꞈ haˉ chaw te chehˇ ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'uiˬ chi g'a mawˬ leh shiˍ veu laˇ ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tehꞈ leh a ma k'oˆ le k'o k'o, Moˉseˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve yaˇ miˇ ma chi hk'e le ve htaꞈ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ce. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ nawˬ hk'aˬ hk'e te suhˉ jehˬ tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ baˬ pehˍ sheˍ. Peuˬ htaˇ leh yaˇ miˇ ma chi htaꞈ baˬ pehˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ baˬ pehˍ haˆ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yawˇ venˇbaˆ htaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ leh, yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ tawˆ k'ai ve ce. K'o chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chaw nyi nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ce. Naˍ baˬ teˇ teˇ ceuˬ chi Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 51 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui lehˬ ce awˬ e g'oˇ piˬ hk'aw chehˇ a htaˇ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ e g'oˇ piˬ awˬ hk'aw lo maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'aw teˇ hk'aˇ lo g'a mawˬ le? Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ ve 51 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ te te cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ponˬ g'a tuˬ le? Te leh cawˬ ve lehˬ coˇ caˇ k'o ponˬ g'a sheˍ. Maˇ te te awˬ e g'oˇ piˬ hk'aw htaˇ kaꞈ cawˬ la ve venˇbaˆ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ponˬ g'a tuˬ le? Ponˬ maˇ g'a. Chi pa taw coˇ caˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ k'oˆ lehˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ. A ma pa taw k'oˆ k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ lehˬ G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, taˇ caˇ k'oˆ piˇ awˬ nyi htaꞈ taˍ leh yawˇ chi lehˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ loꞈ la ve le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ loꞈ la ve. Chi naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te a ve venˇbaˆ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi a ma le k'oˆ k'o chi nyi le, ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ ve kanˉ tawˆ ve le, shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui Christmas yaˇ hk'awꞈ caˇ yaˇ lo k'o le, ngaˬ hui a shu htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ g'a sheˍ htaˇ k'o tzuhˬ dawˬ paˍ teˇ teˇ ve yoˬ le, a shu kaꞈ le. Hkui suhˍ ma yaˇ gaˬ k'o lehˬ, tzuhˬ dawˬ buˆ biˬ yaꞈ buˆ tawˆ ve le. G'uiˬsha dawˇ haˍ jaˇ ve pawehˇ shehˆ ma cawˬ ve ceˇ le. Teˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ ma k'oˆ laˇ gaˇ le k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha loˍ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi suh a laˇ ve teˇ htaˇ cawˬ nyi le. Yawˇ suh-oˬ mehˍ. Yawˇ suh teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ to chi hk'e miˬguiˬ hk'aw duˇ tuˬ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e yawˇ ve co ha chi hk'e yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ tawˆ la ve teˇ htaˇ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi ve nyiˇ caˆ chi venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw chi teˇ caˆ g'a k'ai ve, venˇbaˆ cawˬ ve chaw chi teˇ caˆ g'a k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ deˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui chi teˇ caˆ g'a k'ai tuˬ ve, chi ve teˇ caˆ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw k'ai tuˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ gaˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw g'a mawˬ ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ k'ai leh, yawˇ chaw laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve peuˬ leh hk'e, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo shehˆ nyi chehˇ taˉ leh shehˆ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ peuˬ laˇ ve nyi hk'awꞈ hpaˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo yonˍ k'ai leh hkanˍ suh laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi, ngaˬ hui ve awˬ meh chaw G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu peuˬ leh, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ce. Venˇbaˆ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ te jaw ve chaw hpehꞈ la leh, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ meh G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ hk'aw lo bvuhꞈ keu tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ leh teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ve htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ k'ai laˇ peuˬ k'oˆ leh, nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve yoˬ law k'o, nawˬ ve awˬ meh lehˬ, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo bvuhꞈ keu taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ suh teˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui te a sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te, hk'aˬ hk'e le te leh yuˬ baˬ laˇ le? Htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e le te leh yuˬ baˬ k'ai laˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo te toˇ chehˇ ve lehˬ, naˆ hoꞈ lehꞈ ve naˉ kaꞈ lo te toˇ chehˇ ve chi hk'e, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a suh tuˬ ve, ngaˬ hui hkeu ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ve a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ, suh ve teˇ ceuˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ e piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo taˆ e ve chaw mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ teˇ naˍ riˍ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ chi naˆ hoꞈ lehꞈ hpehꞈ sheˍ ve ceˇ. Aˬ ma pa taw le k'o, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chaw le, G'uiˬsha chaw Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo gaˬ e piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui nyi ma shiˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ uˉ nawˬ nehˆ te tuˬ hk'aˬ hk'e leh pfuhˇ k'ai laˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e te yuˬ k'ai laˇ ve awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ chi ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chi Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ. Venˇbaˆ chi ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ca ceh ngaˬ hui chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ cawˬ ve chaw chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw chaw moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e ve yoˬ. Chi pa taw leh, yawˇ geh lo cawˬ ve venˇbaˆ chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chaw peuˬ laˇ ve nyi hinˉ hk'awꞈ hpaˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh aˬ ma te le k'oˆ k'o, venˇbaˆ yawˇ geh lo cawˬ ve venˇbaˆ nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ yuˬ k'ai peuˬ ve law k'o, chi teˇ hkui yawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ shaˍ laˇ? Maˇ cawˬ, aˬ ma pa taw maˇ cawˬ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai peuˬ ve pa taw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yuˬ k'ai shiˍ htaˇ k'o, yawˇ geh lo venˇbaˆ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a suh htaˇ ngaˬ hui awˬ ha g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ k'ai laˇ peuˬ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ pa taw, yawˇ suh k'o hk'awꞈ teˇ hk'aˇ gaˬ le? G'uiˬsha mvuhˇmiˬ laˇ, moˬ naˆ laˇ? G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ k'oˆ leh, yawˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ nyi a taˍ leh, yawˇ chaw venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve chaw hpehꞈ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve lehˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yonˍ leh haꞈ yuˬ htaˇ leh ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ na laˇ le k'o, Saˍ laꞈ-oˬ, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ yuˬ k'ai laˇ awˬ k'o, aˬ ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a k'awꞈ loꞈ e sheˍ ve le? Yeˍsuˆ yuˬ k'ai awˬ k'o maˇ g'a loꞈ e cawˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ e cawˇ k'o ga naˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon oˇ ve chaw g'a hkanˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ yuˬ k'ai piˇ peuˬ ve htawˇ, yawˇ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawˍ oˇ ve chaw yawˇ maˇ g'a hkanˍ jaˇ. Aˬ ma shuˍ le k'oˆ k'o, teˇ nyi htaˇ k'o, lehˬ yawˇ leh ngaˬ teˇ geh awˬ ca caˇ ve yoˬ, shaiˍ teˇ shaiˍ hk'aw lo. Awˬ ca caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ yawˇ awˬ taˇ kaꞈ ngaˬ piˇ ve yoˬ. Lehˬ shaiˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ nyi pa nawˬ taˇ kaꞈ ngaˬ ca piˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ taˇ kaꞈ ngaˬ piˇ-oˬ, nawˬ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ piˇ-oˬ, ngaˬ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ piˇ-oˬ k'oˆ leh ngaˬ k'oˆ piˇ-a leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chi awˬ ngaˬ ve hkawˇ aꞈ yonˍ ve yoˬ law k'o, yawˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ piˇ tuˬ loˍ-a laˇ? Maˇ loˍ, aˬ ma pa taw le k'o ngaˬ piˇ-a-oˬ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ yonˍ k'o, yawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh g'a k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ laˇ? Law k'o yawˇ maˇ yonˍ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ yawˇ awˬ taˇ piˇ-a ve awˬ bon oˇ ve chaw yawˇ maˇ yonˍ k'o yawˇ maˇ g'a hkanˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ yawˇ awˬ pon piˇ-a ve oˇ ve htaꞈ yawˇ chaw g'a hkanˍ jaˇ ve awˬ bon oˇ ve chaw. Chi hk'a shuˍ yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw kaˬ lo nyi nyi le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 29, teˇ nyi htaˇ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuꞈ paˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ juˇ-a leh aˬ ma k'oˆ piˇ le k'o, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Oˇ chi nyi nyi ceˇ, miˬguiˬ yaˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu k'oˆ le, miˬguiˬ yaˇ hui ve, teˇ geh g'aꞈ k'awꞈ nyi sheˍ, miˬguiˬ yaˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ k'ai laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 7, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 7, teˇ geh g'aꞈ g'aw sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ chi, a shu ve venˇbaˆ tsuhˇ baˬ laˇ ve le? Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ ve venˇbaˆ hk'awꞈ nyiˇ ceuˬ k'oˆ le, teˇ ceuˬ le le, teˇ ceuˬ le le k'oˆ nyi, teˇ ceuˬ le le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ chi ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ teˇ maˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ baˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ suhˍ te leh ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ la taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui lehˬ shiˍ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, saˍ laꞈ chi hk'e maˇ heˆ a. Ngaˬ hui chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a yonˍ ve a. Peuˬ aˉ k'o, daꞈ ve kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ g'a te ve oˇ hk'e maˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ a, daꞈ ve kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ maˇ paw a k'o, chi k'oˆ k'oˆ leh yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu ehˉ teˇ tawn htaꞈ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh g'aꞈ g'aw sheˍ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh g'aꞈ g'aw sheˍ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ chi ngaˬ hui te ve htaꞈ pa taw g'a ve laˇ? Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ g'a te shawˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu a haw laˇ? Te maˇ g'a leh Yeˍsuˆ yaꞈ la ve yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Teˇ g'aˇ, ngaˬ hui te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ k'o Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ loˬ a laˇ? Maˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ taˇ yaꞈ la loˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ te loˬ le. Ngaˬ hui te ve pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬliˇtawˇhkawˇ 10 maˍ piˇ ve aꞈ, 10 maˍ ve hk'aw teˇ maˍ ceh kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh venˇbaˆ yaˇ awˬ taꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ maˇ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon 10 pun 1 pun hk'a dehꞈ te mehˍ, bon yehˬ hk'a dehꞈ k'ai mehˍ k'oˆ leh maˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ te maˇ g'a leh, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon nawˬ te maˇ g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh nawˬ aꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ la peuˬ ve, a ma pa taw nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ coˇ caˇ leh k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve le? G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ awˬ pon nawˬ coˇ caˇ leh k'awꞈ te chehˇ k'o, nawˬ lehˬ bon daꞈ baˬ daꞈ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'a peu-eˬ te laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ ce, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te pa taw g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ kanˉ te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Chi pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui te ve htaꞈ pa taw g'a ve maˇ heˆ awˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ htaˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ha piˇ leh te tawˆ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ, kawꞈ hawˉ ve teˇ g'uiˬ, naˬ meuꞈ juˇ ve teˇ g'uiˬ, naˬ meuꞈ juˇ paˍ cawˬ laˇ shawˍ teˇ hk'aˇ lo, naˬ meuꞈ juˇ chi kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ. Naˬ meuꞈ juˇ chi kaꞈ, a ma te k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ le. Lehˬ, chaw kaꞈ nyi oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 28 awˬ hk'aw lo nyi nyi leh naˬ meuꞈ taˇ juˇ tehꞈ k'oˆ a ve cawˬ ve. Naˬ meuꞈ juˇ ve chi kaꞈ ma te k'oˆ k'o, neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw leh ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'awꞈ teˇ maˬ leh bon hk'aw hk'e cawˬ lawˬ piˇ kaꞈ nyi ma pa la tuˬ haˍ jaˇ tehꞈ dawˇ k'o, yawˇ ve awˬ to aꞈ nyi a nyi k'o naˬ meuꞈ hk'a biˇ juˇ a laˇ ve a g'a mawˬ ve. Ma te k'o, yawˇ neˇ haiˬ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ chehˇ kuiˬ piˇ chehˇ ve teˇ htaˇ, lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te piˇ maˇ g'a le. Chi pa taw leh naˬ meuꞈ juˇ ve chi kaꞈ g'a te ve k'o, lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ lo ve baˆ lawˬ hpehꞈ lehˬ maˇ te sheˍ chaw teˇ hpaˍ law k'o, taˇ te lehˬ chi maˇ la beh ve, maˇ la beh paˍ cawˬ laˇ chi teˇ hk'aˇ lo, oˇ maˇ la beh G'uiˬsha lawˬ a cehˇ kaꞈ maˇ cawˇ mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ kaꞈ maˇ la beh paˍ lawˇ yoˬ. Hawˉ mehˍ jaˇ leh maˇ la beh k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ la teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o tehꞈ k'oˆ leh shiˍ la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, lehˬ tzuhˬ kaꞈ suhˉ kaꞈ, yaˇ fiˍ kaꞈ yaˇ maˆ kaꞈ maˇ la kaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ jehˬ baˬ ve oˇ htaˇ k'o, ngaˬ tzuhˬ kaꞈ dawˬ ve, suhˉ kaꞈ dawˬ, yaˇ fiˍ kaꞈ dawˬ, yaˇ maˆ kaꞈ dawˬ ve maˇ la kaꞈ beh ve, chaw hk'a te a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ te peuˬ a ve yoˬ. Ngaˬ te peuˬ deˇ deˇ ve chi teˇ maˬ jaˇ yoˬ. Maˇ te jaw ve naˬ meuꞈ juˇ teˇ k'o maˇ te mehˍ, teˇ to ma kaꞈ maˇ juˇ a chi beuꞈ hk'a jaˇ. Chi kaꞈ te oˬ, chi kaꞈ te oˬ, chi kaꞈ te jaw, chi kaꞈ te jaw. Buˆ puiˉ ve yehˬ caˇ tuˬ lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ jaw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Liꞈ hpu chi htaꞈ mawˬ ve teˇ nyi taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ lehˬ jehˇ la, jehˇ la ve maˇ te oˬ. Maˇ te taˇ htaˇ G'uiˬsha kaꞈ leuˉ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw ma maˇ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la chehˇ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. K'awꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ te ve, Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw le, chaw kaꞈ le shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, neˇ te ve chaw, htaꞈ taˍ leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw le. Chi k'o, yawˇ miˇ a k'o yawˇ chaw hk'awˇ faˍ naˉ, chi teˇ yanˇ k'o, awˬ hpawˇ k'o kanˉ te k'awꞈ law, miˇ ma k'o shu geh chehˇ a piˇ naˉ le, nyi le. Hk'awˇ faˍ daꞈ ve, hk'awˇ maˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ le, yaꞈ k'a cawˬ kaꞈ le. Haˉ chawˇ haˉ paˆ hk'awˇ te teˇ g'uiˬ kaꞈ chi kaꞈ le, ngaˬ hui G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ a ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ mehˍ laˇ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ shaꞈ a shaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ gaˇ ve yoˬ law k'o, le ngaˬ hui ponˬ gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ponˬ maˇ g'a k'oˆ ve chaw le, ponˬ gaˇ leh maˇ ponˬ g'a ve maˇ cawˬ le. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le htaꞈ te laˇ g'a ve, ngaˬ hui ponˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve, g'awˇ gu hpehꞈ k'o, ngaˬ chaw oˇ hk'e htaˇ k'o, shuˆ yeˬ caˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ nyi awˬ hk'aw lehˬ, awˬ maˇ caˇ kaꞈ chehˇ g'a, shuˆ maˇ dawˬ k'o maˇ chehˇ g'a. Shuˆ dawˬ jaˇ, oˇ hk'e htaˇ liꞈ hpu maˇ heˆ sheˍ htaˇ meh le. Yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ mehˆ shiˍ taˍ hpaw, mehˆ shiˍ taˍ hpaw kaꞈ shuˆ dawˬ chehˇ a laˇ ve. Hk'e te hk'a, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ taˍ dawˬ a naˬ kaꞈ maˇ suhˍ. K'o, shuˆ yeˬ caˆ jaˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, biˬ yaꞈ leh tzuhˬ teˇ kaꞈ dawˬ jaˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ le liꞈ hpu ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a henˇ ve mawˬ. Yaꞈ gawˬ lo liꞈ hpu iˉ htaˇ, a shaꞈ teˇ chi leh, ngaˇ hk'awꞈ teˇ chi leh hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve lo htaꞈ g'a henˇ leh, ngaˬ ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, na g'a ve teˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha meh ve suhˍ lo hkui tcuhˉ te leh bon lawˬ leh, awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ponˬ ve yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ ponˬ gaˇ ve nyi ma g'a cawˬ ve naˍ baꞈ nyiˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ baˬ laˇ sheˍ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh G'uiˬsha chaw ngaˬ htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ ponˬ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ chaw awˬ yeˬ caˆ puiˉ awˬ hk'aw lo na e la ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ gawˬ lo liꞈ hpu awˉ hk'awꞈ henˇ peuˬ taˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. K'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui neˇ chiˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a nawˬ yaꞈ gawˬ lo liꞈ hpu henˇ a ve chi, ngaˬ hui neˇ chiˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo shaˍ kaˉ te tuˬ ve haˍ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, pa vaiˉ liꞈ hpu g'a k'awꞈ henˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ pa vaiˉ liꞈ hpu k'awꞈ caˇ henˇ ve yoˬ. Pa vaiˉ liꞈ hpu k'awꞈ caˇ henˇ leh, nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo le, pa vaiˉ liꞈ hpu henˇ yehˬ maˇ daꞈ k'oˆ gaˇ teˇ k'o maˇ naˉ leh daꞈ paˍ peh jaˇ naˉ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ chawˇ te ve chaw teˇ g'uiˬ chi awˬ zuhˬ dawˬ paˍ shuˉ dawˬ paˍ cawˇ e laˇ k'oˆ ma. Oˇ ve awˬ chawˇ k'awꞈ te cawˇ laˇ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ kaꞈ haˉ vaˇ nyi, chaw haˉ vaˇ nyi k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ hk'e htaˇ maˇ dawˬ ve te a naˉ leh jehˇ g'a awˬ tehꞈ naˉ yaꞈ gawˬ liꞈ hpu yawˇ k'awꞈ la htaˇ, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ g'a g'a k'oˆ jaˇ leh ga dawˬ ga dawˬ leh teˇ pawˆ awˬ yehˬ k'awꞈ caˇ e laˇ ve. Oˇ, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, oˇ, a kuiˉ de hk'aw biˬ yaꞈ teˇ laˇ nyiˇ laˇ shehˆ laˇ chiˇ teh leh bvuhˆ chehˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ lehˬ, shawˉ liꞈ hawˇ yoˬ mehˍ k'o, yaꞈ puiˉ lehˬ tzuhˬ bvuhˆ pehˍ awˬ le. A kuiˉ de hk'aw hoˉ a leh ngaˬ hui teˇ moˍ, teˇ haˉ k'o mawˇ, nawˉ toꞈ g'uiˬ po lonˉ awˬ hoˉ a leh, a sho dawˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ shiˍ teh leh le maˇ, zuhˬ vaˇ ve teˇ haˉ teˇ haˉ, hk'e te leh zuhˬ yehˬ k'awꞈ caˇ e laˇ ve. Hk'e te leh k'awꞈ k'awꞈ la taˇ taˇ, oˇ hk'e htaˇ k'o, yaꞈ gawˬ liꞈ hpu henˇ k'awꞈ la htaˇ k'o, biˬ yaꞈ peꞈ la ce kaꞈ vaꞈ hk'ehˇ nuˬ jaˇ k'oˆ ma le. Pa ve, k'awꞈ k'awꞈ la leh a maˇ lo biˬ yaꞈ peꞈ la laˇ kaꞈ hawˉ daꞈ ve le. Hawˉ g'uiˬ hawˉ k'aꞈ k'ai naˉ, meuꞈ daꞈ ca k'ai naˉ. Teˇ pawˆ jehˇ g'a awˬ tehꞈ dawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve chi a shu a laˬ le k'oˆ k'o, awˬ chawˇ a laˬ ve. Chi pa taw, oˇ hk'e le ve caˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ taˇ te le. Awˬ chawˇ te k'o ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ caˇ ve yoˬ. Hk'e te leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ kaꞈ le, yaꞈ taw jaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ naˉ, awˬ k'awˇ teˇ pawˆ htaˇ maˇ caˇ k'o leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ a kaꞈ k'awꞈ caˇ pa taw yaꞈ taw ve le ngaˬ kaꞈ le G'uiˬsha le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˇ loꞈ e ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ maˇ te tehꞈ tehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ naˉ G'uiˬsha le. Hk'e te leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ moˍ htaꞈ shiˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te toˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.